Kha ya kha se ri ta bau la ta ri mei hi la ta a tai the ra. Wa ro la pi la ri mei ta ri the ra. Bau na tai la ri mei ta ku la. Ko pi hi ma bi o tha ni. Thati tha pha a lo tle ma tau ki kai. A ta pa wa ya. A ma sau kha se ta bau na u lu ta dai ra. Cha la cha. Ma tha ba la cho sai na dai ta dai ra. A chi thei na ta dai thati tha pha tu ta. Mai tai che e de ki ba ka ye bi a cho wa hi ya. A ro na pa cha. Mai li pa yo pa cha tu pa ta nei la. Sai pa cha ka ru. A mai li ne a cha tu ma ku ya dai cha so ne au yo hi mo mai li ba ma ti. Hai ti hi mo tu yo ha pa cha bu ta. Thati pha na ba tlau e, ta da khai ta, si thun lo o mu to dai da. Sao khu si ta bau na lo to dai da. Ro to do khu cho ri mu to dai da. Thati tha pha na to ke to ta. Thati si o to khu be. Thati tha pha na tau ki ke. Yesu cha mai li pa jo na te ri wa zo. Si ri to ma. Sai ri bi to ma a bi ju che bi ye. Thati tha pha na na ba si ye to ba ya. Yesu u na, Yesu bi ni na, Yesu be ju hi sa. Mai pa the mi jo a tlo pa su pa pa hi sa ri ya. Mai te che ya thati tha pha na si te. To ha. Bi to hi a che tha bo hi ya. Bo mo me nai na, bo ro mai ri the na u. Ka ye pa cha no che no de ro na no si. A le de mo pa la so tu do no de do no si. Ta pa bi pe mo te pa. A tau na su cha mi ku ve tu ai de ha ne tu ho cha. San mo ri ha lai hu mu sa. Bi la the ne nge ngo mu sa. Me ve nu ma zo sa. Mi ku ve phu nu zo. Me ve nu no ma lai ha. Sar mo pa te tau ya. E ma ki ma bi te hi. A pa pa che ka ti hi ya. Ka ye pa bi hi mo pi ya. Ta lo e ti. A tu ma ka bu ta dai ti che na tu ma sim la da nai nau che pa ya. Da nai nau che pa che ba ya. Dai ti mi ki mi ni li ya. Che ta ri na mi ni ya. Ka ye pa nge chi na chi thun hi. A le khon su do, tha chen su do, ma ni hi, mai chi thun hi cha. Tu ma a ri pa ka, ka ya ya ni chi thun hi. A nai u, a hen te hi ni chi thei a. A nai li sui so so ni chi thei le a. E pa se le, ka su a te na. A san che bo na tai na. Ko ba le ni pa la sa te ba. O ka hi, pa bi te hi. A bi chi thei na te hi. A yo kha nai le to ti nai le pa thai ti pa yo. Tha che ma ma na ti na u hi. A ta nai yo. Manu so ba, au ne, nu yo ne, au ne nu yo, mai bu ne ya pa ti yo tu te. Ho tu yo u li hi ya, the ko pa le ko ma na mai nu poi. Vong ya the te te ba vai. A te i ne, te te hai hi ya, te bi. Ka na che pa be ne, da ne pa se khai pa na sa to ka ti yo ta pa che ai. Ne chi che ki ya. Tawali ya thari na chu chu se mau nu. So lo ro zei lo mai to o so. Ki ai ti hi ku ke dai o so zai chu. Pa pa ma la ba ti ba ti no. Ho tu lai to na su chu thai cha. Ba le pa. Tha chu pa tu ma tu mi. Ma chu ai be bo ai. Ba ti ko tu ti pa pa o. An na mai nu tu mo hin zai ban ru ke. A chhâ thei lo u le. Ta pa thi he he te. Ne pa chhâ sa na mai lu pa me sua pa te ne te. Ma hai mi di na ke che. Thi li pa po na. Va de tha si ko ti na be na ba o tla ta. E su nai na. E su na. He, la pa han bi pa han ta pa tai ne he cha. So tu no kô thô. Kô thô kha, kô tsu kô so tu no kô thô kô ha na, pa han ni ma tai ti ai. So sa ri na, so tu na kô pali kô pa ba ra ta na ti da lai. Ke ti bre se tlo se pa sai the ba. A tu ma ri khu sa kô tha kô su tu ai na ti the na ha. Kô a su tu ma na. Kha ka ra ta ka hi cho the ai na u de hi ma. A si le yo na pa mu pa la le. So sa so le li che ya. A to ma ka ye ba an ta lai ta ba na hi ta chao lu mai na hi. A ma che se chi ka ye chi che na to o mau le ha kha. A mu nai tu si ta mo che chi le ma ta nai tu ba. De de sai sai. Tah ngiah ta vei pathina do. Lu balai, baba, ko balai, ai balai, ai ru balai, bala le ka ta mo i chu mo na ya. De se ba to. Ka, a pa lu lu ya. Tha ta ne pathina sai, mai le so do pathina tu mai, so pathina lu te ne thai ko ko na yo. Ko se te bi yo na yo. Pu, mi tha, tha te pu se. Tha vei bo tha sai vei. A, kau de tha vei chi thun tong cha. Chi thun na hi de me hi a, ei vei pa sai tai sa. Chi thun na a tai pa tai hi. Chi thun na a tai pa tai hi. A lo li na pa thun tong cha, a yen mai pha pa sa lai yo cha. Na to cha thai nai me pha vei. Thai kha pha ta me che. A lo li cha me ke li hu lai pa thai ya. A tau lo no he o ba, a lu lo chun he o ba. Pha te ba si pha be, ba so ti ya. Ka sa a pa sa ge mai, a pa lau ta sa, lo sa ke ye he. Tha su. A na chi thu tha tu he, pa sa ge yo. Na mai su he ke chi thu he. Pa sa li o so ri pi. Tha si ta su ru ta so he. La pha pe i ta chu ru zo he, la zo a chu ru he a lai. Ka u kau pha kau ni be to to he na pe ne. Ka ye pa chi thei ne che ke na. Na hi o na me che che mo te committee ma mai tu. Ka ang no de mo. Lai che de mo ti zo ko me ko kau ji ne. Tlan to te. Chi mo ba lei chi a, mai su dai ma cha pa lu la he, ka ye a cha u na che to no he ha. The na mo do, sai na mo do, tlai na mo cha be. Ka ye mai chi chin na che to he. Chu cha pa lu a. Khai se pe i sai. So pli no bai nei ne pa. Ke sa ni. Ke che lu nei ni. Te san. Ke a bi pe he ta, se na ta i cha o. Nu ku pa tu o na ta, i cha so bi o. Mo chu mo dei mo pa sa o na ta. A ta ba dei. A ta na to ta, pu o ba ta na ta. Ziu nu se le ta tu ba dei. Pa ta na to ta, pu o ba dei. Ti sa dei, bi khai na cha ta na ta. Le ni tai dei, a pa khai tu cha ta, i cha ro. Mi nei ne, so bri bai nai, te sa li tru. Mo chu li sa, a pa no bi li pa, la thu li ta, a bo si on ta. A pa no bi li pa, la thu li li ta, i si on. A me ku li ta, zo ni sa, khai ni ta, tu on ta. La pi a kau li sa, i pa ta sao. Sa mu li sa, tu on ta. A mu sa, pa thu on na. Ka ye pi chia mai chu bua, pa thu bi li pa le thau ka chi thu li ya. A si bi li na le thau ka chi thu li ya. Ta chi thu ni cha, la se khai ta zo, tha se khai ta zo. Ka ye pa chia ma ti khai ni ma pa lau dai ta wa. A lo li khai ni zo, ma kum phe chi bi khai ni zo. Ka ye pa pa le pa li khai ni, tha mai se ni. A mai cha na he ka hi cha, a pa la ru ku, khu ja ko mai pa cha tu ba hi a, yu cha ba ta ha sa ta pa kho le. La su lu cha khai yo, yu cha ba no chi chi ta, a de e ta ta o. Na klo no pa, na bai no pa, na bo no a cha pi khai ba hi a, so cha u cha ki cha hi a. Tha se ni su ta me au zo, tha se ni su ta me au zo, cha ku na re se khai ni pa lau ru, khi chau ma se cha ku khai ni zo, kei ti pi dai se khai ni zo, man hi the khu li pa bu ha ni ya, so sa pa yo ya, u thi ni pa lau dai re se, cha ku re, ma pi ti tu to. Na chau dai su khai ni zo, a pa ne khai ni ta ni hi, a be pa na ru si sa au mi si, a na we o si, ti to me ne. Hla sina dai ti zo, bie sung dai ti zo, mai pi hi, cha ku no tho mai pi. Thai kha cha, a hmai ke ya tho ti pha, a hmai te wo tho. Ka ya ki na ku cha pa tu le, cha so bi ya. Ta le a cha ne, ta je ni ta yo ke tu le ta ruai. Ti tho tu ma cha da. Kho sa o la la bu pi hi cha, mai chu cha le pi dai bi si le, a le pi cha dai su lo ma. Ka u ni sy kei na. Ma ty thei ni zo, ma pai dai ma ty li ni zo, ma sa ni zo, ma so tai thei ni zo. Kei hmia la lei, ei hmia dei baw hmia ma tai thina to, ma sa pai thi sa dei, tlei na to, a zau ta thina he to. Hla sin su a pho ta na hai vi de mo. Na hai vi te te mo. Ko ta zai ba na pom li yo na na ra la mi. Hla ma si de ki yo ta ma thi de khai ba to zo. Ama pa na, ko yo hu ai le ko khai vi kai to. Sa ta do to ba mo he. A zai ha ba hu tu me ke, than se mo yo. Te pa chhâ ra la. A pa ty ny pa no bo. Ba pe ya a le khon su na e pa ho he. Mai sai hy chhâ bi ya na bo hi na khu pi li a pa khy kai. A sa ty hi ke ya. Tai ka o ni yo hi, tai ka po ji hi tu pa ne hi to. Na tly li ty ny bo ha ya. Na mai pa kha li di pa se li ya. Khu sa li ya ke ya pa se ya. Ta sa pa sa se yo thi bo yo thi. Tai ka pa se. Krismas tu khai na he. A tu tu chhâ chhâ, bo na tai chhâ ri a. A tu na chhâ chhâ, khu dei a ty li pa, a ye ye khi li ba. Ty kho na li ba. A ye yo ty tai li pa. Na ta si theng na ta poi pa ho. Na ne di ty kho ba. Pha de ve kau thi o mi mi le khu sa me ya. A khi ke na, a ma si ke, the ma ta ki. Cha cha, na tly li na pai de, o tly na sa pa, pa ty ny chhâ ha yo, khu sa pa ty le se. Tai ka ti ki yo, tho ki yo, tho sa yo, thu ke le he. Ka ku ma khi tu le ma o ba, te he. Na tly ny ma. A le khon su o me di ba. Ba ko ki, thao te, su ko he. Ku chan tu ma chao le tao ty py ko he. Ma ty li na pa we. Cha le ha ba hi yo. Ro le lo ba hi yo. Bi py na li na pa ty le ka sa. He ti yo he ta. A pe i pa su ha. Ka ye su ru o pa ti ni te. Ka ye pa su a ru pa dai dau khai li bi ya. Na pa rai bi na sa dau cha. Cha dai ku ka ye o ba. A bu a le khon su pa na ku yo cha bi u la. Sa sa u la. Na bo cha lu lo ya. He dai ti he ka chen a che. No che ma, mai ka la. A cha pa ni su lo he. Pa che la ka la. A cha ju khi yo he, pa se ra ko. Me pa hli the kho ni te ja, ma ka e lo o. Me pa hli the kho ni te ja, ma nai ji thi ni te ja, ma chau yo mai pa si o. Ma rai me he ti si the kho ni ya, so sa tai ne ha lai la ma on dai ti o. Ka ye pa li pa li ni la, ju khi cho. Be sa tai la, ti yo be siu la, pa tau la, ke pa lu pa liu la, a ma ri the mo zo. Pa the na, a nge na, ben sau la, tai ta zo tau la, pre be siu tau la, na ba ku yo chim biu la, pa rau na sa ma zo. Sa sa, ka ye pa rau na e lu na. Ka ye pa rau na si ko de e lu. A bo de e de, e de, ki sa sa bu ko be. Na hy, na pai be ty ri dai ty ke rau na ne lu ai. Rau na ne lu sa, bi kau pa hy, ty pa me na na ty ke. A ma na ha ty, a ma ty. Ma ty ke sa, mi pha ne u, pia la ne u, nai be ne u, a be ne. Pai chau dai ty ri si ri ty, po ty na sa, ma mi pha pa sa the ra be. Pa ne si ni le o the ra be. A ti lu ni nge ro chi thei khu ra be. Ha zo ka pa ne se ya. Chu pa na ma he. Pa sau sa he. A be chi thei ni se ke. O cha chi thei da pa ta po la. Ta sin de ti ju khi khu le. Ta se de ti ju khi khu le. A o ko pa ke ma ha se de a ta ta si de. A be pa rau na ta se se le. A o ko si ke le ke pa rau na se se le. Ko e zo te po na, a ta li pa si ke rau na tsu sa la. U si ke ye pa rau na tsu. Na, ko de chi lu, na pai de to chi lu. Ka ye pa rau na tsu na pai de chi na pai tsu tsu ya. Ne nge ne zo, na mi pa te ba pa to o tsu la. Na mi chi sa, a si ka ti ya. A sa se, a na ku bu be la be, ku be la be, a na ku pa le be la be, bu be la de, ko he na pa te ko. A be Jisu ka sa. O, a pau. Na ka rau na na, na pe si ha. Ka sa ma mai to pe hi ai. Ka hi so. Nai le a be di ki su ai ya. Bu be. Nai le a be di su ai ya. Na rau na na pe si ha. Ka ma be di to pe hi ai. Ama kei cha khudari thini cha, pa cha rao nao pai de, o rupa cha pa ya, rao na na pi ki ya. A be tha mai cha pa, rao na na pi ki ya, cha pai de he ya. Sai papa Jisu ya, rao na na pi ki ya. Ka cha ma mai hi na pi ki ya. Ka nai lo be kho bo cha ya ya. A mai khudari o hi cha hi ya. Sa pa to, tha di pa to na, be sa hi bali. Te sa hi. O re, ka ne nge pe mai hi sa, ka mai te to ra hi ya, ka mai su hi ya, mai rom na ma ma to na, ka pai le ya, kho ru ya. Na mai ka mai bu hi tha ba che ru chi ya, na mai che tu ba che ru ya. Na ma he mai che pe che ru, na mai su he, pa ke pa rom na sa na che. Cha rao na cha, khuza rao na hi cha bi ye. Khuza dai chen rao na hi cha bi ye. Ka ye pa rao na cha na, khuza hi cha na, an nai a tu. Mai li li me phi chi tu, an nai tu. Satan cha ding a tu khu he. Khi e do, cha ding a tu khu me. A cha pa chi na cha, so sa zo dai si, ma nai o khai. Ma nai ta tu, rao na nai ha a lai the, nei na rao na the sai ne, nai ha cha a lai the, ka ye pa rao na cha lai ne nai, o khu e, lai the ne cha lai nai ne bi bi, he lu cha, nu lu chu ne cha lu bi o bi, na ne i cha ba cha, a mi pha cha lai the khu be, eng cha lai the khu be. Pachie he la nau cha thi nu pha, a ka ru la cha, bo ro le ne che. Bo ro mi phan ma chau le tau. Chau lo le sai ne ma, khu cha che u wa. A ri pachie, a cha si ra he. Cha ri pachie ne tai, ne mai thi yo ta na. O cha nau cha sa si le ti nai be de, he cha mai thi ta de. A cha ra, cha lo te o te yu. He khu ya he ka ya pa ni sin e ri chau le to lo ke. Ka pa ni sin. Zo si cha. A be ji nau la pi nau na ta nu pe ke te hi. Va tai hi. Ana ta nu pe na ta. Va tai hi. Potiphar la pi nau ya. Zawsi. Ni kha me mai li na pa cha li ba. Ve pha ta se, pha ta se sa. Ko, o ha ko khai ko ma khai ka la sa. Phi ro, Potiphar lapinô ya khai la. A nau cha Potiphar lapinô ya. Zawsi yo na ba la ne si la ta va sai a khai la. A khai le yo, a thu si cha, a thu cha, a pa ho a pa tu ta chu. Zawsi ya ro. E ro na ya a ba pa ne a le pa ba chi ya. Zawsi hu, ka va me ya, na pi na ti ti cha na ba la ne su na ta, ta na le mu su la, a na thi mo, a na ma mo, a ta. Na ta ri ta ra ra ba ki ya. Potiphar a va ha tu cha. A bu se. Ko ma na cha, ko ma na cha. Na si ne tu po Zawsi to na lao la. Na ba zo ba le na lao. A ri the su te. Ri ka na ba pa tu te ga. Mi tu e. Wa he pa tu he, chi chou, chi chou he, chi zo lao de ma tu he. A be me che lapinô cha ma cha ti cha pa khi be se sa le ti, na cha de le, na pa le se na ti chu ha. Ka kha pe che sa e. I na chi ma i si o, a nu i nga ha ba ta. Ka ye pa ngu tha bo ya, a mai chi ta pa tha le. Thoi hu ta e ti. Tho dai be ti ta le ya, ka ye pa, ya bo na me kha ta ba pe sa. A bai ne zo, a sa na pha ne pe che ma na ta na. A be chi na ma chi ta chi. A dai chi pha le le bo ya. Cha dai cha mo pa li then he a ba pe. Ka ye pa so sa zo pa sa tu na cha. A mo su pi pe cha. Cha le ka ye pa rao na cha ve li sa do wa. A nau cha i ye ro ru tai o cha ma ku dai ta wa. A u ta na ka na ro dai cha ka ma le u to ma ro dai ku si sai. Nei te li, dai te li. Dai ka po sa he, tu ya ma. A nei na na ka su he. Ka ye pa cha tin mai ko si la, tho tin tai, cha tin mai ko, tu cha, tho ti pa sai la cha tu he. Mai tu he ki yo, u ma ta, ta da be. Si yo mai, si te da be. A pa la da si khai yo, mai pi da na be. Na a chi tho cha. Ka ye pa bi he, ma cha le ta, chi tho na, tu cha. La pa he na zo, bi pa he na zo, tha cha pa he chi tho ni cha. Chi tho na a nu ni, na nu ta na cha. Ka le cha be. Na nu ta na cha. Ti chu na nu cha ta ma ta ta ba, chi ma ta be bo. Mai fa li ni ne, a cha the no, mo cha pa ta na nai. Ha na cha. Tha vei, kô a nu ni tu. Nama ei tha vei la nu pa o, ka ei pa tha pa a tai chô ti a. Ka ei pa si thei na na, a phai e nai. Tha si khai, bi pha te na pa lo dai phi vei pua. A la, te mau. Satan ne vei bo hia. Nama ei tu mai ti hi khi to de hi hi. Mai sa, nai ni mo. Kô lei mo, ama pa ngu ta lu chu bo ho na, bu ri kai pa mo, ta. Ka ei pa tha pa bi ha. Ama bi me se cha, so ra khao the le ya. Ka ei tha pa a ba khao ta na ya. A si mi ve bo hia. He bi hi. A sa dai te. Khu da dai sao ni hi. Na khai cha cha ve. To ya. Bi se da ha ya. Ka mi pa lo da nai ba ba. Cha bi pha ta mai ti to tha de nai ba ba. Satan vei bo, hi ki mai ki, hi ki mai ki pa kha me pa lo me. Ama lum mai ka, ta le ka hi ma lo. Cho. Ne e. O nu pa su ki ki mai hi. Le chu ko ne ne pa ha ti cha pa ne. Ka ye Satan ti ti. O le le pa ha. Zo ti da ma pa di yo ti te. Na ne lo lo ve te mai la te pe. Kha pa se ko ve Satan ki lo se. Na mai a ta pa chu no he ta. Ke mai pa chu no he to mai dai ta ma re. Ho ma ta ma pa ri ta ne. Very hi the le le. E chu pa ta. A to lo to pa ri ha cha. Hrosa pa ti pa rau sa na pa, hrosa pa ti pa rau na pa, ti tam pa ke sa. Cha khri cha ma na o ka speaker cha ya. A ma te chu ti, bi pe mo no ke. Na speaker ble ha be bo tham so ma te. Ka te ra ye de. Palitana le cha. A hmu le tau ko ho sa. A hmu cha le tau ko ha cha wa ya. Ti na sai ne hmu ha cha wa. Khu ma ble ar ka se ti ma zo de ba. Vana to. Speaker ha be bo ram so. A tsa te ne te to pi ma no hi a vai. A tsa da mi vai ni li ya. Tha to va va le a tsa pali ta ha ka be tha vai. Pha li la ne be nu. Blau le. Blau ta thai. Lai. Ka bi sa to da a thi ya ba. Blau le ta na to. Thei li e, ma ba lau le ma te ka te ti ta na mo i. Ba ri ta ri nai tha, a ri joi tha. Ba da sa te mi thi to phu ba bai. Ba le pi ai me di sa, sa dai sa kha hmu sa. Ka ha me pa sa ni. Ka pu na mo, speaker te. Na mo te. Ba lau le na te he ta ve ni da. A mai te ka ni ka ve sa ba sa ra. Ka sa sa ra. Te ta ve ri ti thu ti he te na. Pali ta be rau pani ha pani ba lau le ma to hi. Te to le ha ma. Ka cha nai cha ta le ya yo ti. Ka dai re be ma ha tho chu. Ka ne chu no ra na tho e dai khoi cha pani su lo oi. Mai the ti pa sai khai ni ha. Na tho cha pa chu khai. Ti zan ma mai me ta na sai cha. Na zo be le ho cha. Na tho tho chi. Na hâ thâ na pi tha. A ba tu nai na ka chu hla si khai ta do, hla si pha ta ni hi, a bi si thi ne na che ke. Na thi the tu ba che ra ve, na pa the tu ba che ra ve, a su ta hi dai te ve ti ai hi, na rau na che ma so, hon ho ko ma pa hei ma rau na te che ve, ki rau na na. Ka yai pa ya, ma rau na na pa ya, khi za o ma de, a ro chi li i pa cha. O te cha khi da ri ri tu de pa hi sa, khe pa na ba he. Rau na bi khe pa na ba he. Khi ya pa li bi na che ke. Mai mau bi li na the bi li so ha pa lo e ne bi li pa. Ka yai pa a che ne bi pa ru che. O cha sai sa ri sa tu mo na ka de pu he. A ba ka sai hi ka hin si the kai ke. He ha si khai ni on hi ya hi. Ka yai pa ba chau kha pi khai. A ba a yu khi ni pa hi la. No ku yo cha bi u la. A ri che ta su na ma che ke. A du la ha sa u la. A du la ha sa ta na ma che ke. Ka yai pa ru ma tho ma cha. Hla sa le mai ru a. A the ti pha bi a chai le mai ru a. Ma the ti pha chai ne pe mo be se sa. Mai chai che bo na chen sa. Na pai pa na se do na lu do. Na pai hi se bo ya. Ti pa se ta siu le po se do pa so tha u le. Mo do na pai che mai hu. A cha mai tu ka ya rau na ne e lu o. Pa ka chai mai ru e o hi ya. Na hi dai o pi ne pa ka chai le mai ru to re. Ama sai the ba. Ama pai pa pi lo si to ti pha sai la ro. Ma sai pha sai na rao na be ba sa. Ama pai bu di mo he to rao na be ba sa he. Ama pai ha to ma ma pai pa ma ma to ma ton ta sai. Ka ye pa rao na na mai pai de. A rao na ni he ama be de pe ye de sa. Ka mai tu he ma tu ra ri de sa. Jisu sa ma pai ma mai sa. A pi bi ti sa the de. Mei ho te a thi thi ri ram pa. Na hi cha mei ka Jisu mei na rao na be ri a cha mai si to. Mai ti u. Ore Krista su de o yo cha. Mai si thi cha hi ya. Mai pre cha phi a de na to ha. Na mai ka tai be na cha. A be ya. Mai si thi ni yo mau hi ya. Ma pa ri pa ki thi ya cha hi ya. Ka ye ba tha nai bo de bo cha. Ama cha le he pa si sa ma sa. Amen. Mei ma le ti pa sa na cha, a bi ke na tha cha na ma ni ne. Ama ho, eima pa, eima ke cha na che. Na ni nge chi na di cho na pha ta hi. Hla su lu ni zo, bi su lu ni zo. Hu kha ta hla pro ni zo, hu kha ta hla si ni zo. Prai pa si ba tai ta zo, ki bo zo, u a ri de zo. Ni bi rai le ni ke ta na mai tre the pi ya. O pha pa le ya, o ri pha pa mo zo na che te che la la le pa ya. Na ke che mo u ma ta o mai pali pali khai che, mai che le si ya, sim la da thau te. Bi ri khai ne o ra sa la ri pi ya. Ke bi so su pa ti the ram pi. Thai na pe tu cha, thai na cha pa le, a chau le ya. A se ne cha pa le cho khu be he. Na bi ri pi ya ma chau le mai si na ke pa le pi. Na tha re ba se la, tha zo mai ba ta la, ama ta li ni zo ma ta se se la, ama chau kha zo du che cho, bo na che thi na ba ya, tha mai ba tau la, so mai ba tai sa ma. At ma la, da thau phai ma ba ba pi, na ke kha mai si thu mo. Amen. Ba ro zo du, mai nge the tu ba bi che Jisu, mai ya ma se happy. Amen.